กลับบ้านได้บัดนี้ จะกลับบ้าน แล้ว โอ้ โชคดี โชคดี บ่าว ว่าสิติบข้าวให้เจ้ากินนี่ มื้อหน้ามา เอาอย่ามา โดย ไม่ โดย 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 บ่เป็นหยังดอก เออ เนี่ย เดี๋ยวมารอบหน้าเด้อ โดย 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 ลืมพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ เดี๋ยวมามื้อใหม่พุ้นเด้อ โอเค โอเค มาดินน้ำหมู่คู่เนาะ เอ้า ก็มีเวียกของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เสาน้ำบาดาลบัดคักกว่าเสาเฮือน จังหวะ เพิ่นสั่ง เพิ่นสั่งแบบนี้ ว่าทีแรกอะทำมาเฮ็ดนั่น ช่างเอาแบบนี้โลดเนาะ ก็แม่นนะ ข้อยเว้าแหละว่า ข้อยว่าคือว่าเอาเสาเหลี่ยมเนาะ ว่าบ่เป็นหยัง โอ้ย พี่น้องเนาะ เอา ครับ สบายดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟซี เบิดสุผู้สุคน เบิดทุกๆท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบ บ่าวบุตรเผย แชนแนล อีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาพบกันมื้อนี้ก็ยังอยู่ที่เฮือนน้องเบยคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ จบจากคลิปนี้ก็สิพากันกลับมาเฮือนทางน้องสายฝน แล้วก็สิกลับบ้านมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทางน้องเบยเพิ่นก็ออกไปข้างนอกยังบ่มาอยู่ คือว่าเอาตู้เอาหยังไปจักไปทางใด ช่างเพิ่นนี่เฮ็ดบ่ฮ้อนแดดเด้อ บ่ได้ใส่หมวกเนาะ บุกอีหลีนี่ ให้ยอมื้อนี้บ่ ฮะ สิให้ได้ยอมื้อนี้บ่นี่วะ บ่แล้ว ว่าง่ายๆก็ใส่ขาว ใส่คืนไว้ก่อนเนาะ ใส่ค้างไว้ก่อน อื่นก็ยกเลย บ่ บ่ใส่คือ บ่ใส่บ่ มันหนัก อ๋อ ต้องยกเสาขึ้นตีใส่หลังเนาะ เอาแต่สะดวกเนาะ แนวใดมันง่ายก็จัดการไปเลยพี่น้องเอ้ย ขาดแต่น้ำล้าง แม่น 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 ถือว่าค่ำแล้วก็ยังฮ้อนอยู่ แดดฮ้อนแดด เอา เดี๋ยวน้องเบยเพิ่นมา เพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าไปในจุดชุมพุ้นเมื่อกี้นี่พี่น้อง เข้าในบ้านพุ้น ยังบ่มาอยู่ ปั่นจักรยานไปละ ไปตลอดเพิ่นนี่ก็ได้ แดด อากาศ เฮ็ดตอนเช้า ตอนแลงเอาช่วงนี้ เพิ่นสิเฮ็ดได้ เพิ่นสิกางตะข่ายก่อนบ่ บ่พรบ่น่ะ ใส่หมากจับก่อน ใส่หมากจับก่อน สองเส้น เอาใส่หมากจับสองเส้น โดย แล้วจั่งกางตะนางใส่บัดนี้ บัดนี้ สิใส่ตะนางด้านหลัง โอ้ โดย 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 มื้ออื่นบ่เพิ่นว่าน่ะ บ่ มื้อนี้แหละ มื้อนี้เลยบ่ เอาเพิ่นออกไปซื้อได้บ่จักบ่ จักแล้ว จักเขาไปซื้อ ข้อยให้ไปซื้อ เราไปซื้อจักแล้ว เออ ถ้าซื้อมาใส่กับมื้อนี้ก็สิแล้วอยู่ เฮ็ดตอนแลงเอาแล้ว ก็บ่ได้ใส่แล้ว เอาเจ้าก็คาเวียกเนาะ เออ ข้อยก็สิคาเวียก เอาซื้อมาจักก้อสองก้อยังว่าพอยัง สองก้อเนาะ จ้ะ มาใส่ในกางตะข่ายก็บ่ยาก ตีตะปูใส่ปูใส่ก็แล้วแล้ว เอฟซี คอมเมนต์มาหลายพี่น้อง เสาน้ำบาดาลบัดคักกว่าเสาเฮือน จังหวะ เพิ่นสั่ง เพิ่นสั่งแบบนี้ ว่าทีแรกอะทำมาเฮ็ดนั่น ช่างเอาแบบนี้โลดเนาะ ก็แม่นนะ ข้อยเว้าแหละว่า ข้อยว่าคือว่าเอาเสาเหลี่ยม เนาะ ว่า บ่เป็นหยัง เอาตัวนี้ก่อน เฮ็ดพออยู่นะ เฮ็ดพออยู่ก่อนตัวนี้ เนาะ ผัดพะนามาราน ผัดไปเฮ็ดเสาเหลี่ยม เนาะ เออ ผัดไม้ก็ไม้เลื่อย ไม้ก็ไม้เลื่อยอีกบาด เอาแล้วอะ เครื่อง งงอีกแล้ว เครื่องมันแต่ละตัวนี้แบบไม้เส้นเบิดเลย บาดนี้ บัดเครื่องตัวนี้มันเจ้านอนอยู่บัดเป็นไม้เดือนลำบาด นี้ ว้าย เป็นแรงเด้ เพิ่นว่าเอาไม้เดือนลำเลย เฮ็ด ประเทศไหนเจอชูอีกทีว่า เอ้า คือน้อย ไม้ก็ไม้ลำอีก จังหวะละ เพิ่นสั่ง เพิ่นสั่งเนาะ เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นสั่งเนาะ ก็แม่น เฮาก็หาตามเพิ่นสั่งนั่นแหละ ไม้เลื่อยก็หัวหลายเติบเด้ เพื่อสิซื้อจะครบไม้เนาะ แม่น เฮ็ดเฮือน เออ ขนาดนี้ พันเจ้าซื้อเฮ็ดน้ำบาดาลนี่ก็ยังบ่แม่นง่าย เออ อันนี้ก็ตก 2-3 ล้าน เสานี่เสาหนึ่งเท่าไหร่บาดนี่ อันนี้ เสาละ 300,000 เสาละ 300,000 แม่น แต่เฮือนตู้โจยนั่นก็ 300,000 เสาละ 300,000 พี่น้องเนาะ สี่เหลี่ยมคักแน่เลย เออ สี่เหลี่ยมหน้า 15 พุ้นจังแม่นบ่ หน้า 15 หมด หน้า 15 พุ้นเลย ซ้ำว่า กับอยู่หลายเติบนะ 40-50 ปี บ่น่ะ สิได้แหละพี่น้องเนาะ FC ก็คือบ่เฮ็ดทีเดียวเลย แบบว่าเฮาสั่งสิ สมมุติว่าเฮาสั่งเสานี่หกต้นนี่เนาะ จ้ะ เสาหน้า 15 ประมาณ 3 เมตรเนาะ ตั้งไว้ก็ทีเดียวก็แล้วเลยบัดนี้ มันก็บ่ได้เฮ็ดหลายเทื่อทีเด้อ มันก็ง่ายเลย เฮ็ดตัวใดก็ว่า บัดนี้เพิ่นยังสิว่าเฮ็ดนี่เซาแล้วก็ยังสิเฮ็ดเฮือนให้อีกนะ อันนั้นแหละ ข้อยว่าแหละ เฮ้ย เพราะว่าเฮาต้องหาสั่งเสานี่เฮ็ดทีเดียวเลยก็ได้อยู่เลย เฮ็ดพอนะเนาะ ประมาณเนี่ย สมมุติว่าเบิ่งให้ 4 เมตรเนาะ เออ นี่จำ บ่ง่ายก็ซ่ำเฮือนหลังนี่ นี่ เออ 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 ซ่ำนี่ นี่แหละพี่น้องเนาะ ซ่ำเฮือนหลังนี่ นี่ เพิ่นว่างบละ บ่หลาย ก็เฮาก็ใช้งบบ่หลายดอกนะครับนี่ แต่อันนี้ก็ตกประมาณ 10 ปลายล้านเด้นี่นะ พุ้นแหละ เออ เพื่อซื้อตัวมุงตัวแหน่ ตัวไม้แป้นกับ ไล่เบิ่ง แม่น แค่หนึ่ง 50 แล้ว ไม้เส้นก็ 50 แล้ว แม่น เสาก็ได้แล้ว เสาละแสนปะ อันน่ะ 400,000 พุ้น ยาวๆ มันยาวเด้ เฮาเสายาวเด้ เออ ยาวเด้เสา บ่ ถือว่าได้ส่ำนั้นก็คักอยู่นะ ก็ตกประมาณ เฮาก็บ่ได้ ตกประมาณ 10 ปลายล้านพุ้นแหละ คือจะแล้วอะ พุ้นแหละ จากก็คว้าแหละ บ่ล่ะก็ ถ้าว่าเฮาคิดซีเรียสใส่ว่าเฮาเฮ็ดตัวนี้ แต่ว่าเฮามองให้ว่าเฮ็ดหลายเทื่อเด้ เฮาเอาตัวเดียวไปโฮมแทนตัวเดียวก็ มันก็สิไคกว่านะ แต่ว่าละว่าให้พอ นี่เว้อ อยู่นี่ๆ ก่อนละว่านะ ตัวนั้นน่ะค่อยกำลัง ถ้ามีงบมีประมาณมาเนาะ จั่งเบิ่งกันไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งกันไปเรื่อยๆ แต่ข้อยเว้าแล้วว่าเฮ็ดเทิง เอาตัวดีๆ นะเฮ้ยใส่ เนาะ เพราะว่าทุนข้อยมันบ่หลาย เออ อันนี้ คือตามงบตามกำลัง เพิ่นแหละ อันนี้แต่ให้เจ้าช่วยเหลือเฮ็ดให้ข้อยแหน่ละว่าเฮ็ดกระท่อมนะ เขาเอิ้นกระท่อม กระต๊อบ ว่ากระต๊อบ กระต๊อบ กระต๊อบ เออ เอาว่ากระต๊อบแบบใด เอากระต๊อบใส่ไม้กลมนี่แหละ อันนี้ก็ข้อยได้ว่าอันนี้ มันว่า บ่หันแฮงเราอะเอาน้อยๆ นะ เออ เสานี่บ่เป็นหยัง เอาน้อยๆ โลด เออ ว่าน้อยสิเป็นบ่ เออ น้อยเป็นบ่เนาะ เออ แต่บ้านนั้นยังอีกสี่ บัดถ่ายรูปมา เพิ่นว่าคือเล้าไก่เด้ เออ อย่ามันว่า เออ เล้าไก่ก็อย่ามัน แต่ยัง เพิ่นก็ได้ดอก คือเว้าแล้ว เพิ่นว่าเฮ็ดพอได้พักเซา ก่อน เออ สังเกตเฮือนให้เพิ่นใหม่อยู่ เฮือนน่ะเสาไม้ เฮือนสองชั้นเพิ่นว่าเนาะ เออ เพิ่นสิเฮ็ดแบบนั้นละว่า นะ อ๋อ ก็ลุ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่า ประมาณ สิเป็นจั่งใดเนาะ จ้ะ ตอนนี้กำลังอ้อมฮั้วอ้อมตะข่ายแล้วก็เฮ็ดกระต๊อบให้น้ำบาดาลก่อน จ้ะ มันก็แบบเดียวกับว่าเฮือนประตูโจย เฮือนประตูโจยก็ ทีแรกก็เฮ็ดเอาเสากลมที่แล้ว น่ะ เฮ็ดเฮือนให้ลาว บัดเสาน้ำบาดาล บัดเฮ็ดเสาสี่เหลี่ยมบาดนี้ เอาแหละ เครื่องไม้กับเครื่องนั่นไปเลยบาดนี้ เออ โอ้ยนะ อันนี้ก็คือกัน เอามาสุด อันนี้เดียว ก่อน มันแบบเดียวกันเด้อนี่ เอามาสุดก่อนมันเป็นปกติ ไม้เสานี่ก็บ่ได้อยากใหญ่ เพราะว่าหลายปานใดเจ้าอยากเอาหน้า เพิ่นว่าเอาหน้า 15 แล้วนะ เอามาแล้วป่าเพิ่นว่าเพิ่นนึกว่าใหญ่ มาเสาก็ใหญ่หน้า 15 หนองนี่มันเป็นหนองรวมบ่ เออ ฮะ หนองรวม รวมบ่ รวมในบ้านกุดชุมนี่ แหละ เออ ใหญ่ เนาะ กุดชุมนี่แหละ หนองรวม แดดพี่น้องเนาะ ในทางเพิ่นก็จะพักผ่อนก่อน แดด จ้ะ เฮ็ดไปนำ ได้ยินเพิ่นว่าสิ ทางว่าพรสิไปซื้อลวดหมากจับมาใส่ก่อนจักสองเส้น แล้วก็สิกางตะข่าย ตะนางเหล็กนี่เนาะ เออ น้องเพิ่นไปก็ยังบ่มาอยู่ มีแต่สิได้กลับก่อนนะบ่าว จ้ะ เอาละพี่น้องเนาะ มื้อหน้าจะมาใหม่ จ้ะ สี่ก้อ ฮะ สามก้อเนาะ ก้อละ 20 เมตร สามก้อ ก้อละ สี่ ตัวนั้นประมาณ ตัวนั้น 10 เมตร ให้เพิ่นตัดให้ตัว สิพออยู่บ่ พอ เออ เอาไล่ไปละ เอาไล่ เพราะว่าพื้นที่เพิ่นนี่มีแต่ เท่าไหร่วะ 15 คูณ 16 15 คูณ 16 เอาไล่เบิ่งคูณเมตรเบิ่งได้ละ มันเหลืออยู่ดอกจ้ะ จ้ะ ก็ได้ เพราะว่าก้อนหนึ่งมันก็มีอยู่ 20 เมตรเด้ จ้ะ 20 เมตร คือสิพออยู่ เอาพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันมาอยู่ ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ สำหรับประสานห้องน้องอเบย มื้อนี้ก็มาหาเพิ่นก็ยังบ่มาอยู่ จักเพิ่นไปใส เอาตู้ไปทางใดเมื่อกี้นี่ เอ้ยเนาะ มีแต่ไปเลยน้องเบย อยู่บ่เป็นนี่ดอก มาหาจักหน่อยแป๊บ จักหน่อยมา คอยทาง มิดอิ่มซิ่มพี่น้องเอ้ย เวรเฮาชนบัดนี้ แล้วคอยหาน้องอเบยนี่แหละ บ่เห็นเขาชนบ่ มีแต่เห็นให้พี่น้อง FC เบิ่งหลังคาเพิ่นนี่แหละบัด กับพวกเฮือนเรานี่แหละ เราเป็นไปเวียกกันเลยครับ ไปเวียกบ่ ไปเปลี่ยนตู้ โอ้ย เนาะ ตู้ให้สร้างทั้งเพลงนั่นน่ะ บ่ เนาะ มันก็สิได้กลับก่อนแล้วบัด กลับแล้วเหรอ เดี๋ยว อยู่เนี่ยถ่ายเด้อ โอเค โอเค ติดรถไว้ก่อน มันฮ้อน เอามาพี้ก็ได้ ขับมาพี้ ข่อยจะกินน้ำแล้ว เดี๋ยวคนก็มีกำลังถ่า รอถ่าเนาะ สบายดีเด้อทางหมอแอน สบายดี กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ กินแล้ว กินข้าวอีหลอกบ่นี่นะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมารถ กลับก่อน ยังบาด พอดีว่า น้องอเบยเพิ่นก็จักไปเวียกว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็ได้พากันกลับพี่น้องเนาะ เพราะว่ามีสิเมือหาทางน้องประตูโจยแน่ ได้พากันกลับบ้านมื้อนี้ ก็เลยบ่ได้อยู่ถ่าน้องเบยเพิ่นมา แต่ว่าแม่นนั่นบ่จักหั่นน่ะ นั่งอยู่หั่นน่ะ นี่ ควักมือออกแวบๆ อยู่เด้ บ่เป็นหยัง หน้ากัน เอ้ย เจ้าหน้ามาพี้ มากลับก่อน มาสิกลับก่อนว่ะ กลับบ้านได้แล้วบัดนี้ จะกลับบ้านแล้ว เออ เออ โอ้ โชคดี โชคดี บ่าว ว่าหรือติบข้าวให้เจ้ากินนี่ มื้อหน้า มื้อหน้ามา เอาอย่าไม่ ไม่ โดย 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 บ่เป็นหยังดอก เออเนี่ย เดี๋ยวมารอบหน้าเด้อ โดย โดย ลืมพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ เดี๋ยวมามื้อใหม่พุ่นน่ะเด้อ โอเค โอเค มาดินนำหมู่คู่เนาะ เอ้า ก็มีเวียกของเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตามเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ย ค่ำเติบเลยเด้นี่เนาะ อ๋อ แม่นบ่ เพิ่นหลังนั้นงามดีเนาะ งามบ่ เออ นี่บ่ แม่นอันนี้นะ หลังเข้าไปงามอยู่เนาะ เฮ็ดใหม่ ให้ฝาใหม่งามดีนะ กะมีเพิ่นงาม เพิ่นงามหลายทางนี้ก็ เพราะว่ามันก็เป็นเมืองบ่ใหญ่เด้ ออกมาก่อนทั้งยังสาวบุญเพิ่นพี่น้องเนาะ สาวบุญเพิ่นออกมานำหลัง เพิ่นว่าเพิ่นมานำหลังเด้ เมืออัปเดตเบิ่งเฮือนประตูโจยบาดนี้ เพราะว่ามุงแล้ว แล้วบ่จัก ย่านเด้ ฟ้าวอะไรพี่น้อง เพราะว่าสิแวะเฮือนตู้คอยแน่นะ เมือหาประตูโจยแน่เนาะ ว่า แล้วก็สิเมือแวะทางแม่ตู้คอย อยาก เพราะว่า เมือกลับ เมือกลับตอนไปช่วยเป็นน้อยคือเก่า อันเก่า เพราะว่าจะสิเมือ ปกติก็เฮากลับ ปกติก็นอนสองคืนเนาะ ซื้อสีไว้ให้ช่างเพิ่นน่ะนะ แต่เพิ่นจะทาสีก่อนนะ จะปลูกกะโหล จะบ่ระวังยากสินะ ง่าย นั่นนะ จะง่ายเนาะ ง่ายเพิ่น นี่คือระยะทางของเมือพี่น้องเอ้ย ถ่ายเบิ่งทางนำกันได้บ่ ค่ำพอดี ค่ำกัน เพื่อเมือฮอดบ้านนี่ก็ประมาณ 9 โมง 10 โมง 9 โมง ไป 9 โมงนั่นแหละ คือทางเขาบ่าวแอนเพิ่นกับบ่าวพรคือสินอนอยู่พี้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนั่นน่ะ เรียกอะไร เพิ่นคือเขาไปเจาะน้ำ เจาะน้ำอยู่บ้านเก่า บ่อนน้องอเบยนอนเครือหั่นแหละพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นมาพักอยู่พี้เพิ่นก็ปลอดภัยแล้ว เพราะว่าทางบ่าวแอนเพิ่นเฮ็ดกัน เฮ็ดต่อเติมกระต๊อบออกมาแล้วก็เอารถจักร เอารถถีบเข้าไว้ก็ล็อกไว้ก็ปลอดภัยแล้วพี่น้อง เลยก็สิฮ้อนอยู่แหละ ก็ฮ้อนอยู่ โอ้ย นอนหลับนี่ โอ้ แต่ละมื้อ แต่ละมื้อเนาะ ฮ้อนเด้ คนหมวกกัน โอ้ย ฮ้อนเด้ เอา นี่คือระยะทาง ผ่านกัน ตุ่นรถเสียงกันนั้น ปั๊มไป มันพื้นมันบ่เรียบเลยพี่น้องเนาะ มันเป็นหินเด้ หินจกๆ เจ๊กๆ แล้วมันเต้น เต้นอยู่นี่ มานี่ก็บ้านหนึ่งอีกไง ผ่านไป ผ่านสามบ้านสี่บ้าน เพื่อจะฮอดบ้านน้องเบย บ้านก็บ่ใหญ่ปานใดหรอก เดี๋ยวประมาณ 20-30 หลังคาเฮือนนี่แหละ มันจะต่อกันไป มันเป็น บ้านบ่ใหญ่ บ้านแคมทางไปซื่อ โอ้ มีปั๊มน้ำมันอีกได้ มัน ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันน้อยเนาะ พอได้แก้ไขได้เนี่ย นอกจากนี้ก็สุดบ้านเลยเนี่ย ทางเมือพี่น้อง ไปพุ้นพู้นยาก มันสิยากเป็นบางช่วงเนาะ ช่วงนั้นอีก ช่วงป่านะพี่น้องเนาะ ในเขตหมู่บ้านอยู่นี่ ก็มันไปมีช่วงป่า ช่วงแถวป่าแถวนั้นแหละ มันจะเป็นขุม เอาพวกนั้นไปไง เราเข้าไปบ้านนาทอง อ๋อ ไปบ้านอันบ่อนเพิ่นอันแม่ตู้อันเสียที่นี่เด้ เพราะว่าเรามีทางผู้ใหญ่เพิ่นสิเจาะน้ำบาดาลให้เรา แล้วก็ซื้อฝาไม้กระจาดขังเฮือนให้เรา เห็นในคลิปเรา มาพี้ก็บ้านหนึ่งอีกได้ ไปซับพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปแล้ว พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อเนาะ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย พบพ้อกันอยู่เฮือนประตูโจยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อัปเดตเบิ่งสังกะสงกะสังกะสีเพิ่นก่อน เพิ่นมุงแล้วบ่นี่ได้มื้อนี้ เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ